Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. Валтӥсь ивор: шаерамы вуэм ӟырт кезьытъёс. Синоптикъёс верало, соос эшшо арня пала кузёяськозы на. Уйин термометрлэн пусэз 30 градуслэсь улӥе лэзиськылоз. Кезьыт куазь школаослэсь ужан радзэс но ог вакытлы воштӥз. Элькунысь дышетонъя но наукая министерство ёросъёсы но каръёсы косонэн уж кагазъёс ыстӥз. 25 градус кезьытэн школае уг мыно гуртъёсысь нырысетӥысен ньылетӥ классозь дышетскись пиналъёс. 27 градус ке, городъёсысь но покчиос уг дышетско. Нош 30 градус но солэсь кезьыт кариське ке, нырысетӥысен 11-тӥ классозь школае уг мыно. Министерствоын пусйизы, дышетсконэз дугдытон сярысь ужрадэз котькудӥз школа ачиз чакланы быгатэ. Кезьыт нуналъёсы нылпиослэн азьвыл чакламтэ каникулъёссы кылдо ке но, дышетӥсьёс уг шутэтско. Кылсярысь, анай-атайёс пиналзэс школае лэзизы ке, соин урок ортчытыны кулэ. Кезьытлэсь кырскатскемын Якшур-Бӧдья ёросысь Выль Чернушка черкогуртын улӥсьёс но. Коркаоссэс татын пуэн шунто, гуртын газ ӧвӧл на. Но матысь нуналъёсы ини газопровод кыскон проект борды басьтӥськемын луоз. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Юрий Питкевич Дэри но Якшур-Бӧдья ёросъёсысь гуртъёс дорозь газ нуись гумыосъя ӵектосъёс лэсьтыны курись распоряжение улэ киньюртэмзэ кельтӥз. Азьланьтоз Надежда Николаева. Ӵукна вазик султыса, эстоно луэ, 6 часэ ик эстӥсько гурме. И ышты шунытгес гуртын луэ ни, ӝытазе лыктыку опять кезьыт луэ, ӝытазе ворттоно, эстоно. Тазьы нуналысь нуналэ. Корказэ шуныт возён понна Ольга Безрукова ӵукна но ӝыт эстӥське. Картэз вазь ик ужаны кошке, соин пу пыртон, гурез эстон кышномуртлэн пельпумъёсыз вылын. Юрттӥське атаез, али со Чернушкаын улэ. Газ кулэ татын, капчигес луоз пӧраны, эстон, мараны, шунды, капчигес луоз. Сояз комнатамы шуныт луэ, но милям ещё кык комнатамы отӥяз вань на, со комнатаосын ӝог кезьыт вуэ. А газ ке луысал, отын постоянно шуныт луысал милям. А вот очень хочется, мед луоз шуса газмы милям. Чагыр эстӥськонэз Безруковъёс гурысь пыжем нянез кадь возьмало. Корказы бадӟым, вить висъетэз. Гурзы юртлэн шораз сылэ ке но, шунытэз 2-3 часлы гинэ тырме. Газ юн кулэ милем. Школаысь лыктэм бере пу пыртоно луэ, гурез эстоно луэ, куке сразу уг но улӟы, время ортче. А егит учительёс, дышетӥсьёсты ке если учконо, соос кудӥз эстыны но уг на быгато гур. Чернушкаын туж лачак калыкъёс ветло ужаны Ижевске, соослы юн вазь султоно, чтобы гурзэс мед пытсалозы, маралозы шуса. Гуртоослэн малпанзы зэманы кулэ. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Юрий Питкевич Дэри но Якбоди ёросъёсысь гуртъёс дорозь газ нуись гумыосъя ӵектосъёс лэсьтыны курись распоряжение улэ киньюртэмзэ пуктӥз. Нырысь ик чагыр эстӥськон умой ужась гурт возёсъёсы пыртэмын луоз. Соос пӧлын «Родина» но «Рассвет» эштосъёс. Гуртын ужасьёслы капчигес мед луоз, и адямиос медам малпаське, кызьы соослэн гуртъёссэс, коркаоссэс эстыны, шуэм сямен. И соос ужантӥын но, наверно, умойгес и ещё золгес ужасалзы на ик. Куке гуртазы одӥг сыӵе, шуом, малпаськонзы ӧй ке луысал. Вот со гуртъёсы нырысетӥяз ик кулэ вылэм газ. Кык ар куспын чагыр эстӥськон Якшур-Бӧдья ёросысь Чернушка, Вожойка, Заря, Люкшудья гуртъёсы вуыны кулэ. Со сяна газ вуоз Дэри ёросэ но. Оглом гуртъёсы 30 иськем пала газопровод кыскемын луоз. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ элькунысь агропромогетлы федерал бюджетысь юрттэт ӧжытгес вуоз. Со герӟаськемын Россиын йӧл кыскем понна юрттэт сётон ӧръёс воштӥськемен. Мийым Удмуртиысь гурт удыслы федерациысь 620 миллион манет пала коньдон вуиз. Кӧня уксё вуоз туэ, тодмо ӧвӧл на. Со сярысь журналистъёсын пумиськыкуз ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн агропромогетъя воштӥсез Александр Коробейников. Россиын гурт удыслы юрттэт сётон 2020-тӥ арозь чакламын. Со арлы быдэ 10 миллиард манет уксё висъяськыны кулэ. Но воштӥське сое люкылон радлык. Туэлы чаклам юрттэтлэн ог люкетэз йӧл кысконъя инвестици программаослы кошкоз. Сое конкурсын вормисе потэмъёс гинэ басьтыны быгатозы. Эшшо ог люкетэз мыноз на мукет ужъёсты быдэстонлы. Озьы улосъёслы висъян люкетэз ӧжыт кыле. Кӧня Удмуртия коньдон басьтыны быгатоз, тодмо ӧвӧл на. Ортчем ар понна 3-ысен 7 аресозь пиналъёсты нылпи садэ интыянъя Удмуртия нырысетӥ радын. Ивортэмын вал Удмурт Кун Кенешын селектор пыр кенешонын. Туэ бадӟым саклык висъямын луоз ясли группаосъя югдурлы. Арес но ӝыны покчиос трос, нош соослы группаос ӧжыт. Югдурез сэртыны-пертчыны луонлык сётысал кун бюджетысь коньдонэн ватсаса юрттэт. Озьы нылпи садэ туэлы чаклам 2000 интые тросгес интыос усьтыны луысал. Федерал казна элькунамы выль нылпи садъёс ӝутыны 300 сюрс миллион манет висъяз. Вуоз на ватсаса коньдон, тодмо луоз Кун Думалэн тулыс сессиез бере. Туннэ Ижкарын Кузебай Гердлы сӥзем лыдӟонъёс ужзэс мытозы. Таиз радэ соос нимамын «Кузебай Герд но удмурт калык культура». Озьы дасям докладъёс та котырын ик бергалозы: удмурт калык фольклор, крезьгур традиция, калык крезьгур но сям-йылолъёс но мукет. Азьвыл аръёс сямен ик лэсьтэм докладъёсъя бичет поттэмын луоз. Солы луыса тунсыко иворъёсын, ужъёсын тодматскемез луоз котькудӥзлэн. Озьы ик азьвыл аръёсы сямен, туэ но та ужрадын тодмо луозы Кузебай Герд нимо премиен пусъем муртъёс. Тужгес чеберез но визьмоез Татьяна асьме элькунамы улэ. 25-тӥ толшоре, студентъёслэн нуналазы, Саранскын «Татьяна Поволжья» нимо ӵошатскон ортчиз. Удмурт кун университетын дышетскись Татьяна Дюжева жюриез эктэменыз, сцена вылын ассэ воземеныз, котьмае тодэменыз паймытӥз. Удмуртие со нырысетӥ интыен бертӥз. Нош Ижкарысь студентъёс Татьяналэсь нуналзэ бадӟым кар балэн пумитазы. 4 час ӵоже егитъёс Эшъяськон юртын вальс, полонез, мазурка эктонъёсты эктӥзы, ог-огенызы тодматскизы. Туэ бал витетӥзэ радъяськиз ни. Азьланьтоз Пётр Пушкин. Крезьгур кутскиз, бал усьтӥськиз. Веськрес мугоро нылашъёс, йӧн-йӧн пияшъёс 19-тӥ даурысь эктонъёсты возьмато. Туннэ эктом вальс, вальс-гавот, медленный вальс, полонез. Та бал сётэ выль эшъёс, выль мылкыд, туж шулдыр татын. Вот, чебер пиос но нылъёс. Баллэн куронъёсыз аслаз. Та нуналэ нылъёс тужгес чебересь дэремъёссэс дӥсяло, йырсизэс чебермало. Нош воргоронъёс пыдкутчанзэс чылк-чылк сузяло, пиджакъёссэс дӥсяло. Со сяна, котькудӥз эктӥсь одно ик капчи мылкыдын лыктыны кулэ. Ижкарысь Лидия Ведрова таӵе балын нырысьсэ. Ачиз эктыны керпотэ ке но, нылыз понна туж шумпотэ. Нылыным ӵош лыктӥ, потыкызы бӧрдӥ. Бӧрдӥсьын кыле потӥз, до того туж тунсыко. Эктон со дышемын ини, мон ведь тани ай ке, шуом, эктон соос дышемын ини, а таиз кыӵе ке но ӧз пӧртэмлыко. Туэ балэ 200 пала студентъёс люкаськизы. Трос вал арлыдъемъёс но. Эктонъёс вискын ог-огенызы вераськыса выль адямиосын тодматскизы. На наших балах мы преследуем цель не только привить любовь к танцам, да, но научить людей культурному общению, чего сейчас очень мало. Да, молодые люди не умеют так общаться между собой, вот в таких условиях. А здесь открытое пространство, где люди открыто заявляют о своих отношениях, о симпатиях. Арысь аре балэ пыриськыны мылкыд карись студентъёслэн лыдзы йылэ. Озьыен, оско радъясьёс, лулчеберет но азинскоз, вуныны кутскем сям-йылолъёс но выльысь калыке потозы. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Вуж Быгы гуртын «Быгы — финн-угор дуннеысь лулчеберетъя шоркарез» фестиваль усьтӥське. Фестивале шоркармылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз куноос вуозы. Ужрадэ пыриськозы кырӟасьёс, ансамбльёс, арт-менеджеръёс, мерлыко ужасьёс. Тодады вайытом, Быгы гурт финн-угор ӵошатсконэ кылем арын пыриськиз, гуртоос вормизы. Табере 2014-тӥ арын Шаркан ёросысь Быгы гурт финн-угор дуннелэн шоркарез лыдъяське. Ар ӵоже финн-угор дуннелэн шоркараз пӧртэм ужрадъёс но калыккуспо фестивальёс ортчылозы. Фестиваль — нырысетӥез ужрад. Татчы вуэмъёсты гуртлэн сям-йылолъёсыныз тодматозы. Куно пумитан, куно карон. Озьы гурт туризмез азинтонъя котырес ӝӧк сьӧрын вераськон радъямын луоз. Та дыр понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.